इंजे निमे बाईकुन पाटा वार्ता, नाटे मारे यवल मंदाना। रोजी दिनमुनक तान उत्पति मंदंता। इंजे निमे पाटा वार्ता, पाटा नागदी वाई चोकट पूना पाटा वार्ता। नाटे अव मारे यवल मंदाना। सतिदिन ताना सेवतकु मरटू कपड़ी गड़ी मंदंता। ते नाटे कुवारी मंदाना। अवन कीतल पूजा अंता इंजे बतले चोकटना वार्तंग इदु चिदु अवना जो बतलते मंतयो बाईकु। बाई चोकटना जो पाटा वार्ता, इद पाटात पोरो उंडे उंडे गिर मिरट चोकटना विचार कींतु, उंडे उंडे गिर मुन्ने जो बतलते मंतई इदु पाटाता हिसाब नगटलु उंडे चोकटना विचार कीसी तेन पोरोडलु समदीर समसोच कियाना। इदांदु आयो आंता इंजरिनवा कि भाई सत्य मता तुन्ने सत्य इंजे लिही कीतेरु। अद बचोगो सालकनल वाता। बोरोवटी अगा वाटुन नेके बेगे सोने सोने लिही कीतंग आयो। अदेन लासी इदु पाटा उंडे मुन्नेता कार्यक्रम।